Chin Connection le thlir ngaitu duhdawm mi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 21, 2025 kum, tlawngkan ni hi zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Hakha peng ah bom an thlak. Matupi khuapi sung i mipi ral an tlan. Ralhrang bom thlaknak in Chin mi panga an thi. Kali peng ah mipi 3000 tluk ral an tlan. Nayika Byuha kung i ralhrang pawl an hran tang thluh. Mizoram ah Chin pa leilung in a nen that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha peng ah bom an thlak. Chin ramkulh Hakha peng Zathal khua sung i fimzirnak tlawng pakhat cu ralhrang pawl in October ni 21 zinglam ah raldonak vanzam thawn bom an thlak tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um mi pakhat cun October ni 21 zinglam nai pakhat kiangkap ah ralhrang pawl cun Zathal khua sung i tlawng inn pakhat cu ti hrim rori in raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak. Tufang ah dovawknak ziang khal a um lo. Hmunram nor in ral hmaisial ti vek khal a um lo. Ralhrang lam siseh, mipi ralkap lam khal hmunram nor in an do aw lo. Ziang a raldonak vanzam thawn bom in thlak timi a san kan thei lo. Ralhrang pawl in Zathal khua sung tlawng inn pakhat bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah an um le um lo cu kan thei fiang ṭhih lo, tiah hmunram ummi pakhat cun a sim. Hi thu ah Senthang Central Council cun a hnuai lam vekin ca an suah. Senthang hmunram Zathal khua sung i tlawng inn pakhat cu bat hrim in thuneihnak latu ralhrang pawl cun 2025 kum October ni 21, zinglam nai 11 le minit 55 ah ṭum khat, zinglam nai 1 le minit 3 ah ṭum khat tiin ṭum hnih rori raldonak vanzam thawn bom an thlak. Ralhrang pawl in mawhnak nei lo nauhak le tualsung mipi pawl cu bat hrim in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi cu nasa takin kan dokalh. Ralhrang pawl cun an tumtahmi a lem hrilawknak an tuah theinak dingah mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu a ngahmi lamzin hmangin an siatsuah. An ṭihtarnak le raldonak vanzam thawn nitin deuh rori in bom an thlak ruangah hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in a hnuai lam i kan tarlangmi vekin thlun thluh dingah kan lo theihter duh a si. A pakhatnak, ralhrang pawl i an tuah tummi hrilawknak ah zohman tel lo ding. A pahnihnak, fimzirnak tlawng inn pawl bikhiah tuah loin khar thluh ding. A pathumnak, miburpipi um tlang lo ding. A cang thei tawkin miburpi telkhawmnak puai tuah lo dingin Senthang Central Council cun ca an suah. Matupi khuapi sung i mipi ral an tlan. Chin ramkulh Matupi khuapi sung mipi hriakka pawl cu ralhrang pawl i raldonak vanzam thawn bom thlak ding an phan ruangah beunak hawl in ral an tlan, tiah ramsung thuthang suahnak pakhat a simi Khumi Land News cun an tarlang. Khumi Land News i an tarlang dan vek a si le ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak inn pawl cu ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah khua sungah mipi pawl cu um ngam nawn loin ral an tlan. Nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah khuapi sung um a him nawn lo. Zanlam khua a thim zik cun ziangtikah bom in thlak ding tiin kan thin phang. A hleice in ralhrang pawl cun tualsung miburpipi umnak ah bom an thlak. Zan thim hnu i bom in thlak ahcun tlannak ding kan nei nawn lo. Curuangah khua sungah um ngam nawn loin ral kan tlannak a si tiin khua sungmi pakhat khal in a sim. Khua sung mipi pawl cu a him ding tiin ruahnak hramlak le Matupi peng sung i khuate pawl ah ral an tlan. Tui boruak ah ralhrang pawl in Matupi peng sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak lo nain ziangtik lai caan khalah bom an thlak thei ringring. October ni 19 zinglam nai 11 hrawng khalah Chin ramkulh Matupi peng, Matupi le Sami lamzin tluan ah ralhrang vanzam cu tlunlam boruak ah a zam kual rero. October ni 20 zinglam nai 11 le minit 45, sun hnu nai 12 le minit 50 hrawng khalah ralhrang vanzam a hong kai. Bom thlaknak hmunram a hong hal si ding tiin kan ruat. Ralhrang pawl cun kan dungzarh sung lawngah Matupi khuapi sungah ṭum thum hnakin mal lo bom an thlak zo. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi hriamhma ngahtu an um vekin inn siatmi khal a um, tiah Khumi Land News cun anmai Facebook page ah an tarlang. Ralhrang bom thlaknak in Chin mi panga an thi. Chin ramkulh sungah dan buarternak thawn ralhrang pawl in raldonak vanzam in bom an thlakmi September thlakhat sung lawngah mawhnak nei lo tualsung mipi minung panga an thi i minung pakhat in hriamhma a ngah, tiah Women for Justice, WJ, cun October ni 20 ah thusuah an tuah. WJ pawl in thusuah an tuahmi vek a si le ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn Chin ramkulh Kanpetlet peng sung i bom an thlakmi ah nunau minung pathum le mipa pakhat, Chin ramkulh Mindat peng sungah nunau pakhat pawl an thi i Kanpetlet peng sungah nunau pakhat in hriamhma a ngah. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangah Chin ramkulh Mindat peng sungah tualsung mipi umnak inn pasarih le Kanpetlet peng sungah tlawng inn pahnih khal a siat thluh. Chin ramkulh tal in ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn Sakai ramṭhen, Ṭhichaih peng, Ṭansi peng, Kambalu peng i bom an thlakmi ah nunau minung 29 an thi i, Khin U peng Tanbu khua ah nunau pathum pawl cu bomthlaknak in hriamhma an ngah. Cuvekin Kani peng sungah tualsung mipi umnak inn pasarih a siat thluh. Dik lo zet i thuneihnak latu ralhrang pawl cun nunau parah dan an buarter. An kaih hnuah an pawngsual i, an pawngsual hnuah an thahsalmi khal an um. Nitin lorin ralhrang pawl in dan an buarter ruangah Myanmar ram sung i nunau pawl an him lo zet. Sakai ramṭhen sung i pengpi tam zet ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn thazaang betawknak, lawng hmang in ralhrang thazaang betawknak pawl in ralhmai an sial. Cuih tlunah raldonak vanzam thawn bomthlaknak, duhdawk i ralthuampi kahnak pawl ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung tam zet an thi i, hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Tufang ah Pale peng, Kani peng, Mungyaw peng, Salinci peng, Suibu peng le Kali peng sung i tualsung mipi minung tingkhat tlun pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Women for Justice WJ hi nunau lam thawn a pehpar awmi a cangvaihnak tuahtu pawl kom an si i, ralhrang pawl in lamzin a phunphun hmang in dan an buartermi, milai cavo an siatsuahmi parah a na thei bikin hremnak kan pek theinak dingah nitin hminsinnak tuah in cangvaihnak tuahtu pawl kom kan si, tiah Women for Justice WJ cun an sim. Kali peng ah mipi 3000 tluk ral an tlan. Sakai ramṭhen Kali khuapi saklam, Kali le Tamu karlak ah a liamcia October ni 16 sun ihsin tuihsun ni tiang ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor ruangah tualsung mipi minung 3000 tluk cu beunak hawl in ral an tlan, tiah hmunram um mipi pawl cun October ni 21 ah an sim. Pintaw U khuami pakhat cun ralhrang pawl cun Myanmar le India ramri pehtlawnnak a hleice in lamzinpi a simi Kali le Tamu lamzinpi an control theinak dingah ralhmai hmun thum in hmunram an nor. Kali le Tamu lamah Sawbawi ihsin khua kiangah ralhrang thazaang mipum 50 in hmunram an nor i, Sakanci khua ihsin Yazacu khuapi lamah ralhrang thazaang mipum 300 le Kali khuapi nitlaknak lam ihsin Sici khua lamah ralhrang thazaang mipum 300 tluk pawl in hmunram an nor. Kali le Tamu Asia lamzinpi hmunram nor ralhrang pawl cu Yazacu khuapi sung an luhcilh hnuah Pintaw U le Lepanchawng khua lamah hmunram an nor bet. Lepanchawng khua lam i hmunram nor ralhrang pawl cu dung an sip zo tiah simtu khal an um. Tuizing nai 9 hrawng ah ralhrang pawl cu khuasung lamah an ra lut. Ralhrang mawṭaw i fehtu an um vekin ke thawn fehtu khal an um. An zaten thazaang mipum 300 hrawng an si. Puartho zetin lamzinpi an rak zawh. Khuasung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh. Asinain ralhrang pawl cu October ni 20 zan lamah khuasung in an suak sal. Khuasung mipi hrekkhat pawl cu inn lam i kir sal khal an um. Kan umnak veng lamah cun ralhrang pawl in siatsuahmi an nei lo. Bazar tluan i siatsuahmi an neih le nei lo cu kan thei hrih lo. Lepanchawng khua luhnak ket ahcun ruak pathum hmuh a si. Zo pawl an si timi cu kan thei fiang hrih lo. Tufang i hmunram nor ralhrang pawl cu Hmawsi khua lam an lan zo. Tualsung mipi hrekkhat pawl cu inn lam zoh dingin ral an tlannak hmun ihsin a kir saltu khal an um tiah kan thei. A tam sawn pawl cu ralhrang pawl an kir sal thei ruangah an ral tlannak ihsin inn lamah an kir sal hrih lo. Ralhrang hmunram nortu pawl ruangah Kali peng saklam hmunram i um Yazacu, Awngyua, Minhla, Myaudung, Pintaw U, Myauktaw, Chawng U, Lepanchawng, Incinkhung, Mauhlin, Cuciakui, Samikkui, Pidawta, Pingkhungci le Hmawsi khuasung i mipi pawl cu a him ding ti kan ruahnak hramlak khuate lam le Kali khuapi lamah beunak hawl in ral kan tlan tiah Pintaw U khuami pakhat cun a sim. Beunak hawl in ral tlantu pawl hnen i bomnak petu pawl i an sim dan vek a si le a tlun i tarlangmi hramlak ah beunak hawl in ral tlantu sungah kum upa, nauhak tel in naupai le rualban lo khal an tel. Raltlan zate mipum 3000 tluk an si tiin kan thei. Cuih raltlantu pawl cun ei in le sivai lamah bomnak an ṭul zet. October ni 20 sun i Lepanchawng khuasung luhcilhtu ralhrang pawl cun Lepanchawng khuasung luhnak ket an urkang tiah kan thei. Kali saklam hmunram pawl ah ralhrang pawl cu October ni 16 sun ihsin thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor ruangah Kali le Khampat pehtlawnnak lamzin pawl cu caan karlak sung an phit hrih lai tiah raltlan pawl hnen i bomnak petu pawl cun an sim. Nayikan Byuha kung i ralhrang pawl an hran tang thluh. Thuneihnak latu ralhrang kut sungin hmunram malte long lak ding a tangthlangmi Nayikan Byuha kung cu dothlengnak sualtu Arakan Army, AA le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang pawl cu kharhkhum in nasa takin an do ruangah ralhrang pawl cu an umhmun kuarnak ihsin khui hmun ah suak thiam nawn loin an hran tang thluh tiah Nayikan Operation Thuthang cun October ni 21 zing lam ah an sim. Operation thuthang pawl an sim dan vek a si le Nayikan Byuha kung hi Yakhai le Makui ramri, Ann le Patan lamzin ih ummi ralhrang pawl ih Byuha kung camp pi a si. A liamcia October ni 15 sun Arakan Army, AA ih operation thuthang pawl cun Nayikan Byuha kungpi la thei dingin hmunram malte lawng a tang thlang. Cui ralhrang hmunpi la thei dingin nasa takin ralhrang dovawknak kan fehpi tiah an rak sim. October ni 21 zinglam ahcun ralhrang pawl ih umhmun khuarnak pi cang a simi Nayikan Byuha kung cu dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in kan kulh thluh zo. Thang sung ih vate awhtak bangin Nayikan Byuha kung ih ralhrang pawl an cangvai thei nawn lo. An umhmun khuarnak pi cu kulh bet thluh a si zo. Ralhrang thazaang an bet awknak, ei in an sek awknak, leilam ihsin ṭan an laknak zaten kan phit thluh zo. Nuam tetin ralhrang hmunpi kan luhcilh rero lai. Nayikan Byuha kung lak dovawknak ah Arakan Army, AA hnenah siseh, PDF hnen ih peutu ralhrang an tam thlang. Nayikan Byuha kung kiang ih Kukci, Faita kung, Talinka kin camp dang pawl cu dothlengnak sualtu Arakan Army, AA le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin kan laksak thei hnu ah ralhrang hmun khuarnak pi cang bik a simi Byuha kungpi la thei dingin ṭangrual mipi ralkap pawl in kan lo lai fang caan a si. Nasa takin ralhrang dovawknak kan fehpimi ah Nayikan Byuha kung ihsin tlansuaktu le ralthuam thla in peutu ralhrang zate kom in minung 11 an kai ngah zo thu AA lam cun October ni 17 ah thusuah an rak tuah. Ralhrang pawl ih umhmun khuarnak Nayikan Byuha kung hi Makui hrangah siseh, Yakhai hrangah siseh a thupi tukmi a si timi cu dothlengnak sualtu Arakan Army, AA siseh, PDF siseh, ralhrang pawl khal in an thei. Hi ralhrang hmun khuarnak kan lak thei a si le Ngaphe khuapi battalion, KaPaSa ciatzung pawl cu olsam zetin ralthuampi thawn kan kap thei ding. Cumi cu ralhrang pawl in an theih ruangah thihcilh rori in Nayikan Byuha kung an humnak a si. Ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang umnak Nayikan Byuha kung lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bomb thlaknak, duhtawk in ralthuampi kahnak le ralhrang thazaang khal an bet aw. Nayikan Byuha kung an sun lonak dingah ralhrang pawl cu thazaang mipum bet awknak le cawl lo rori in raldonak vanzam thawn bomb thlaknak in an fehpi nain a ṭha thei bikin ralhrang dovawknak kan fehpi. Kan tumtahmi le kan ruahsanmi a tak ih kan thlen hlan tiang ralhrang dovawknak kan cawl lo ding. Tui operation kan fehpimi ralhrang pawl umhmun khuarnak Nayikan kung khal a rei hlanah ralhrang kut sungin kan la ding. Ralhrang pawl umhmun khuarnak Nayikan Byuha kung ah a liamcia 2004 kum ihsin thawk, TaMaKha 99 le SaKaKha 17 ralhrang pawl in thazaang an bet ih tufang ah Nayikan Byuha kung ah ralhrang thazaang mipum 600 kiangkap an um lai. Nayikan Byuha kung ih ralhrang pawl dinhmun in a ranglam in ralthuam thlah thluh dingah le mipi ralkap kut ah pe aw thluh dingin ralrinnak kan lo pe duh a si, tiah dothlengnak sualtu Arakan Army, AA lam siseh, PDF lam khal in ralhrang pawl hnenah forhfialnak an nei, tiah operation thuthang cun an sim. Mizoram ah Chinpa leilung in a nen that. India ram Mizoram kulh Champhai district ih ummi Chinpa pakhat cu October ni 20 sun ah vansiat thlak zetin a hnaṭuannak cangdawlmi leilung in a nen ngah ruangah a nunnak a liam tin buaipitu pawl cun October ni 21 zinglam ah an sim. Nunnak liamtu thawn a naivaimi pakhat cun vansiat thlak zetin leilung in a nen that ngahmi hi tufang Champhai khuapi sung Zion veng ih ummi Pa Van Nei Cung kum 40 mi a si. Thil thlen dan tla cu hitin a si. Pa Van Nei Cung cu Mizoram kulh Champhai khuapi sungah a thar an sak rero laimi phunsang tlawng Govt. Gandhi Memorial High School ah hnaṭuantu a si ih hna a ṭuan rero lai zanlam nai 2 hrawngah cang an dawlmi a cim ruangah leilung in a nen ngah tiah kan thei. Vansiat thlak zetin leicim in an ngahmi Pa Van Nei Cung cu Champhai sizung ah a ranglam in an phur cih nain a nunnak runsuak thei nawn loin a thi. Pa Van Nei Cung hi Sakai ramṭhen Kali khuapi Taham veng ih um U Hrang Lian Kap le Nu Lian Rem Mawi te ih fapa a si ih a thih zongah a nupi, fanu pahnih le fapa pakhat a tanta. Pa Van Nei Cung ih ruang cu October ni 21 zinglam nai 11 le minit 30 ah Khristian dan le dun in vui liam a si ding tiah nunnak liamtu thawn a naivaimi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.